Mashigukuna, shinami ña kaypika, ña kay pachamanta ashtawankarin kunanka ña rikurishpapash, paktalla katishpa kagripanchik, kikinkunata convidapanchik, shinachu? Ña tukuylla rikunajun, uyanajun, mashigukuna, killkamushpapash yanapankichik, shinallata pakta rimarishpa katinkapak, mayjankukuna imatapish yachashpapash, o kaypika kaykumi illanra, kaymi paktachina nishpapish churanalla kapankichik, nachu? Wakin ñawpa rimay shimikunapika, shukkunaka yalli uyashkatapish charirin, yalli yachaytapish, riksitapish charin, nachu? Chaykunataka paktachichinkapapash killkanalla kapanchik, nachu, mashikuna? Shinami kunanka ña ñawpa rimaykukunawan katishpa kagripanchik, mashi Humberto, imatata charipanchik kunan kay pachapi? Ari, mashikuna, shinami kapan, mashi Carmelita, ña kutinlla minkachiwaychik nishpami kay en vivopi kallaripanchik, nachu? Wakin chayra rikuk mashikukunaka alli chishikutata chaskipaychik, nachu? Ashtawankarin kunan ñawpa rimaypika supayman yayata hatushkamanta chayta uyagrinchik. Ashalaguta manchanayarka ña. Shinapash ña. Paktara hatushkankichikma, paktara, mashikukuna. Ari. Ari, kullkimantalla supayman ña paypa yayata hatushkamantami riksichigrinchik, nachu? Imashinami kaykunaka kashka kan ñawpa rimaykunapi. Shinami kapan, mashikuna, kaypika nipanmi, shuk munanayashka nin. Chayka na uyashkanichu, nachu? Ambicioso nin. Ambicioso kashka, nachu? Ansioso nin. Ansioso. Ari, ashtawankarin ña, codicioso, churimi. Churimi paypak juyashka, juyashka yayatalla ashtawankarin supayman kullkipa hatushka nin. Rikuy ña. Ña juyashka yayata ña. Ari, manchanayta shinalla yuyachin, nachu? Ari. Ari, ña chay kamullapi rikushpaka supayka manchanay tiyajun, nachu? Ari, chupayu ruku. Ari, chupaka ashta karuta manllanayta ruskarishka, ruskarishka, pillurishka, pillurishka, rikuy. Shinallata. Ari. Ña, imashina nina kachu, kachu, nachu? Ari, chayka, kachu, ari, ña chitapa kachu, yaya kachu, ari, jawata, jawa muyushka ruku, nachu? Ari, rikurin. Shina ruku rikurin chayka. Ñawi rukupash. Manllanay, mutilla. Manllanay, ari, mutilla ruku rikurin. Ari, mashikuna. Shinami, ari, chayka, imashina nipan, ña ninanta kullkita munajuriankaka chay churika, nachu? Ari. Shinapash ocioso, ocioso, killa, killa churi kashka nin, nachu? Chaymanta yankamanta kullkita japishpa kawsankapa munaymanta paypa juyashka taytatara jatun nin, nachu? Supayman. Ari, shinaka ña, chaymi shuk punllaka yayaka alli purijushkapi muspashpa kallarishka nin. Alliguta purijushpa ña muspay kallarin, nachu? Chaymi ña ayllukunaka millay kuskapimi mana alli samay waktashka kanka yuyashpami ashtawanka ña kashka, nachu? Chaypa wakinpika wayray tukushka ninchik, nachu? Mana, ari, kashpaka, wakinpika, ari, japishka ninchik, imapash japishka, katishka ninchik, nachu? Katishka, aya katishka, ari, nin. Ari, aya katishka, ari, ninchik, nachu? Wakinpi chay armankapa ima rishpa, jala chayka millay, millay pukyu ninmari. Chaypika wagra tiyan ninmari nin, nachu? Ari. Ashta wagra makanajunkapaka ashta ninantami umawan ishtakarijun ninmi nin. Shinaka chaymi wagrashna ashta yanka ña pukuyta pukujun millaymantaka ninmi. Chay ayami katishka ninmi ninlla, nachu? Chayka shina ima yuyashpa kajurianka, nachu, mashikuna? Ari. Shinami karianka, nachu? Chaykarinmi ña jatuy tukushka yayaka killa nin, nachu, luna nipanchik, tutakunapillami ashta ninanta utiashpa, loco, ña yuyay ashtawankarin chinkashpa muspayta kallarishka nin. Chay. Ari, mashikuna. Utiashpa nishpami loco nishpa nijun, nachu? Ari. Chay kichwa shimipi paktachishka kan. Shinaka ña chaypika imashina lunapi nipanchik, purapi ima karianka, nachu? Lunata pakarijuykunapi. Ashta manchanayta ña imashina loco tukushpa katishka nin, nachu? Chay taytakuka. Ari, mashikuna, chayka ña wasimanta anchushpa rin kashka, wakinpika wasimanta anchushpa rin kashka, rikuy, mashikuna. Shinapash ña killa tutakuna yalikpika wañushka shinami sakirin kashka. Shinapash kutinllami yayaka wasiman tikramun kashka. Rikuy, ña wañushkashna kashpapash tikramun. Ari, imashina ninchik, chay luna tutapika ashta ninanta loco purikurianka, nachu? Ari. Shinapash ña luna yalikpika ña irkiyashpa, ña wañunalla tukushpa wasimanka kutin tikran kashka nin, nachu? Chayka ña, imashina nin, chay pachakunapika mashikunapish ninanta manllashpami kanakurianka, nachu, ña yapata pacha millayashka kakpika. Ari, shinami karianka, nachu, ña uy ninchi, nachu? Ari, ña chaypimi ashtawankari killa pachakunapika millay wakratapash yali manllanayay runami tikran kashka nin, rikuy. Ari, ashta. Ña ninakurkanchi, nachu, wakrashna pukukun ninchi, nachu? Ari, ladoman yuraklla rikushpa ashta uh nikurianka, nachu? Ari, anchurinki nikuriankami. Ari. Paktara, paktara nikurianka. Paktara, paktara nikurianka, nachu? Shinaka. Ari, katishun mashiku. Ñami ashtawankari ña ñanpi purikkunatapash wasikunaman yaykushpa ashtawankarin manllachinlla kashka nin, nachu? Ña wasikunapi purikushpapash ña paykunapash manllarin kashka nin. Chaymi ña, chaymantami llaktakunamanpash killa tuta pachakunapika wasi punkukunatapash wicharishpa yalin kashka nin. Ña kay ña riksishpaka ñamanta wicharin kashka, nachu, ama llakilla o manllachichun kaymanta. Ari, mashikukuna, shinami kashkanka, nachu? Ñukanchipash kunanpillata imata ruranchi, nachu? Kunanpika shuwa purikun nikpi manllashpa ninanta wicharinchi, nachu? Tukuyta llavekukunata kanllakunapi tukuyta churanchi. Shina cuenta kashkankata shinalla nin, nachu? Yankata wasikunaman yaykushpa makakukpi, imashnakukpi, imatapash pakikurianka, apakurianka o shitakurianka, imashnapish karianka, nachu? Manchachikurianka, ari. Ari, chayka manchaymantaka tukuykuna ña wicharishka yalishpa kanakushkanka, nachu, mashikuna? Shinami karianka, nachu, mashikuna? Shinapash shuk punllaka ashtawankarin llaktantin runakuna hatarishpami utiashka nin, nachu? Loco taytakutaka hapishpa shuk arrayán kirupi watashpa sakina kashka nin, ña hapishpa wata sakin, ña ama, ña na ushashpa, ari, ña na ushashpa, llaktapi ña tukuyta llakichikukpi, manchachikukpi, hatarishpa tukuylla shina watashpa sakirianka, nachu, mashikuna? Ari. Shinapash ña shina llakilla kawsaykunatallami ashtawankari shuk punllaka taytakuna wañuna kashka nin, ña wañuna punlla chay taytakupa wañuna punlla, nachu, ña wañuna punlla chayamukukpika supay rukupash campanata nipanchi, nachu, wakachishpami wasiman manñalla waykutami ña llukshishpa kashka nin, rikuy. Waykumanta llukshimushpa ña, waykumanta ña wasiman shamun ña campanata wakachishpa. Wakachishpa. Manchanayta ninki mashiku. Ari, ña kaymanta llukshinkapapash manchanayarka, kaypi pakarikrini yari. Ari, nachu shina ninka, o nachu ña wañushpa kanakukpi, ña tukurikukpika, wakinpika shina imapash hapishka o imatapish katishka, wakinpika cueva ayakuna hapishka nishpa nin karian, nachu? Kullkitami llukchina kashka ninmi, chaytaka cueva aya apashka ninmi ima nin. Chayka imashina nin, ña ashta caballopi shamun nikta uyashkani, nachu? Ari. Ashta shamushpaka ña campanaka wakan, wakan, tsilin, tsilin, tsilin ña chayamuna kashka nin. Shina chayamukpika yanka ña tukurinallami kashka nin ña chay wañukuk sirikuk yari, nachu? Ña tukurin, chayka ña almakutaka apashpa rikukta rikun kana kashka nin wakinkunaka, nachu? Ashta yuraklla imapish yurak pintukutashnami yanka ashta allpataka caballopi aysashpa apashpa washukukrirka, almakutami aparianka ninka, nachu? Ari. Shina apan nikta uyashkani mashiku. Ari, shinapash mashikuna killkamushpa katipan, Kevin Stalin Perugachi, paykunatapash yupaychanchi, nachu? Killkamuktapash killka katishpapash kanchi, nachu? Mashi, soy Kevin desde la comunidad de Uyancha nin, nachu, un tema de Maya Andina, Coplas de amor, gracias nin. Ari mashikuna, yuyachipanchi, nachu, kunan pachapika kay ñawpa rimaytami rimarinakunchi kikinkuna. Ña, ashakuta shuyashpa, ari, ashakuta shuyashpaka ña churapashunllami, nachu? Ari, pachakuna paktashpapash. Ari, mashikukuna. Ari, Luis Moralespash ña manchashpa uyakun yarin, nachu? Ñawita killparishka. Ari, ladopi chuparukulla baralla shayarin. Ari, ña shina nikukpika ña paypash mancharishka, nachu? Shinami mashikuna, ashtawankari kaypi ña antanikik shayarirka, rikuy ña. Ña, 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 chaypi, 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 chaypi. Ari, Luis Moralespash rukata rikuchimun, allimi nishpa. Mashi Carmelita, pita katipika killkamupan? Mashi Freddy Maldonado, nachu? Ari, paypish alli chishi mashikuna, shuk takikuta churapaychi nin, Rumiñawi nin takita de Jailli nin, nachu? Ari. Mashiku, ña shinaka ishkay takita, Ari, ña rikupashun. Paktashpaka allimi kashun, ari. Tukurishkapi churashpa katishun, nachu, mashikukuna? Katinchi ashtawan, a ver, imata nipan? Ari, shinallata María Cando mashita charishpa kanajunchi, paypash imata nin, tengo nin. Imatash tenijupan. Imacha tenijunpash. María Cando, hola nin, nachu? Ari. Sumakpacha mashikuna, ari, kaypipish charinchi, Mari Panamá, alli chishi mashikuna nin, nachu? May yalirkami ña kutichinkarka. Ari, ñapash killkamurka chaypi. Ñapash killkamunajun, rikuy. Ari, buenas tardes, saluditos desde Nayón, Quito. Quitopi rikurianajun, rikuy, yupaychanchi, muchas gracias. Ari, shinami charishpa kanchi, Dani Chimborazo nin, nachu? Pay mashikupash, hola, saludos desde Cañar nin, nachu? Rikuy, Azuay. Cañar. Ari, ña. Chayka Cañar markamanta, nachu? Ari. Yupaychanchi mashikukuna. Sumakmi kapan, nachu, kikinkunawan rimarishpa, rimarishpa katishpa kankapa, ashtawankarin ña riksichishpapash katinajupanchi, nachu, imashinata supayman yayata hatushkamanta, nachu? Ashataka ña manchanay uyarin, shinapash ña kaypimi nipan, ña wañuk taytaka wasiman, chaykarinpash wañuk taytapa wasiman chayamuna kashka nin kay supay, nachu? Pipash mana kishpichita ushanllu kashka nin, rikuy, nipi. Ña chay chayamupi, supay chayamupika ña pipash kishpichikka illashka nin, nachu, mashikuna? Ashtawankarin ña payka ña apankapapacha ña shamushpa kimirishpa ña kashka nin, nachu? Ari, mashikuna, rikuy ña, ñami katipanchi. Shinapi, shinami ashtawankarin munanayashka churika, ambicioso nipanchi, nachu? Churika paypa taytata chinkarishka pachamantaka ninan charik runa tikrashka nin, rikuy. Ña taytawan imashina ña trukashka, nachu? Ari, taytawan. Ari. Ari, mashikuna, shinaka ña chaymanta ninan charik runa tukushpa purijushkanka, nachu? Ña payka paypa munashkata paktachishka, nachu, mashikuna? Imatallata rurashka chay kullkiwan? Ña rikukrinchi, tukuy ima munashkatami rantishka nin, rikuy. Machaylla purin kashka, kuytsakunata waklichishpalla kawsan kashka, shina purishpapash supay kullkitaka wanku wankumi rikuchina kashka nin, rikuy. Ari, mashikukuna, shinami, nachu? Imashina wakinpika rikurin, nachu, mashikunatapish. Na imakutapish llamkanchu yakpita ashta wanku kullkita charishpa ima hariyanajukpika. Rikuy, rikuy nin. Nali kullki kanka, nachu? Ari, na kunanpi nishunlla supay apamushpa kujunka, shinapish shuk shuk nali kullki kunanpika tiyan, nachu? Chaykuna shinallata takshashka kullki nin. Takshashka kullki. Ari, takshana kullki. Takshana kullki, ari. Ari, shinaka chaykuna shinallata chay pachakunapipash shinata yuyachin, nachu, mashikuna? Imashina nin, wanku wanku hapishpa ña supaypa makimanta hapishpaka, payka nalikunata rurankapalla kay kullkitaka ashtawankarin ña charishpa kajushkata riksichin, nachu? Imashina shukta kuytsa mashikunata ima ninanta waklichishpalla ima katijushka. Napish payka machaylla purijushpapash kullkika na illaka kashka. Mana illaka kashka. Kullkitaka yapanti charishka, nachu? Ari, kullkitami ashtawankarin rikuchishpa hariyarijun kashka nin, nachu? Ari, rikuy, kashnami charini, kanka nimata na charinki nijurianka, nachu? Ari, ñuka kashna charini. Ari. Shinami ashtawankarin shinapash pay wañuna pachapika chay supayllatami campanawan shamushpa apashka nin. Paytapash. Paytapash, rikuy. Ña chaykamancha chayarka. Taytatallaka mana hatushka kan, ashtawankarin paypash ña haturishka. Supayman llamkashpa kujushka yarin, nachu? Ari. Chay ña paypa kariankaka ima kashpapish. Chaymi ña shina apay tukurianka, nachu, mashikuna? Ari, mashikuna, kaypimi ña charipanchi, imata charipanchi? Yachachik. Ari, moraleja ninchi, nachu? Ari, yachachik yuyay. Ama kullkimantalla ñukanchik mashikunata llakichishunchik. Hipa punllapika chay llakikunaka ñukanchikpillatami urmamunka nishpa riksichin, nachu? Ari, mashigukuna, shinami, nachu, ña kaymi, kayman, kay ñawpa rimay shimimantami yuyayta rikuchin, uyachin, nachu, kullkimantalla ama llakichishunchik. Wakinpika ñuka con tal que ñuka hapisha kullkita, payka imapash tukuchun, ari. Ari, ña payka ña llakipash kachun, imapash kachun, ñuka kullkita hapimi ashtawan nishpa shina. Chayka kipamanka chay llakikunallata ñukamanllata chayta ushanmi nishpami riksichin, mashikuna, chaymanta ama rurapaychik shinakuna. Nalikunataka ama rurashunchik, ashtawankarin maski wakchapash kushilla, harilla, maypipash, simpina purikuna kanchik, nachu, mashigukuna? Ari, ña mashikuna, kaypipash ña riksichishpa katipanchik ñukanchikpa uyak mashikuna. Para las personas que nos están viendo también, vamos a traducirle brevemente al español para que puedan comprender lo que estamos hablando y puedan comprender la moraleja también de la tarde. Un hijo muy ambicioso de dinero había acordado con el diablo entregar el alma de su padre, ¿no? Y es así que súbitamente el padre comenzó a alocarse. Los familiares pensaron: "Tal vez le dio mal viento en un lugar abandonado". Eso suelen decir, ¿no? Aquel señor vendido al diablo perdía el conocimiento en todas las noches de luna llena. Así empezaba a alucinar, se volvía loco y abandonaba la casa. Pasaron meses, a veces se quedaba como si estuviera muerto. Aun así, regresaba a casa una vez más. Mientras pasaba el tiempo, su ira fue creciendo al grado que se podía comparar con un toro bravo. El toro bravo le quedaba corto, ¿no? Sus vecinos le tenían mucho miedo porque agredía al que cruzaba en su camino y a veces entraba en sus casas a golpearles. Por eso, los moradores en las noches de luna llena se encerraban muy bien sus puertas hasta que un día se organizaron para detener y le dejaron amarrando en un árbol de arrayán. Entonces el hombre endemoniado vivía muy afligido hasta que finalmente llegó el momento de su muerte. En este momento, el diablo apareció en una quebrada ubicada junto a la casa del señor, desde donde se dirigió replicando la campana hacia aquel difunto, y nadie de sus vecindades pudo hacer algo para salvar su alma. Su hijo ambicioso desde aquel día se volvió muy adinerado, tenía bastante dinero, ¿no? Siempre estaba comparando con otras personas, por más que comprara todo lo que quisiera y llevaba una mala, muy mala vida, ¿no? Con alcohol y mujeres, siempre disponía de billetes por fajos, pero su alma también pertenecía al diablo. Así que el día de su muerte, el mismo diablo se lo llevó replicando las mismas campanas. Moraleja: no causemos daño a nuestros seres queridos solo por dinero. Con el tiempo, esa misma consecuencia caerá sobre nosotros. Mashikuna, shinami uyaparkanchik, nachu? Ari, ña kaypika imashina riksichishpa kanakurkanchik paypak kuyashka taytata ña supayman hatushkamanta, nachu? Shinaka kaypipash ashakuta shuk mashigukuna ña napaygukunatapash chayachishpa katipan, nachu? Mashi Gina Tuntaquimba, payka ninmi sumak chishiguta, mashikuna, y napayguta chayachimupani nin, nachu? Italia mama llaktamanta. Yupaychanchik, mashigukuna, shinami charishpa kanakupanchik. Buenas tardes, saludos desde La Primavera nin, nachu? Mashi Alexamón Pupiales. Yupaychanchik, mashigukuna, shinami charinchik Nanu Chisa Yacelga, saludos desde el norte de España. Ari, España mama llaktapi kanakuk mashikunatapash sumak chishiguta. Yupaychapanchik, mashikuna. María Cando, ¿cómo estás? Allimi kanchik, alli sumakmi kanchik. Mashikuna. Ari, Jorge Lisintuña. Lisintuña, nachu? Hola nin, nachu? Hola, mashi. Imanalla? María Cando, mashi. Ari, yupaychanchik, yupaychanchik, kikinkuna shina riksichishpa ashtawankarin, y paktalla katishpa kanakukpi, nachu? Chay, imashina nipanchik, kaypika wakinpi ñawpa rimaykukunata kikinkunapish yachashpa imankarin, sumak kanman, nachu? Imapash ñawpa rimaykukunatapash killkamushpa kashpa, kayamushpa kashpapish kay pachapika uyachinalla kan, nachu, mashi? Ari, riksichinalla kan. Riksichinalla kapan, nachu? Buenas tardes, mashi, saludos desde Cambugán, nin, nachu? Perdón que les interrumpo. Su, ima nin? Su nin mari. Chaypi, chaypi. Chaypi, chaypi, chaypi. Su me podrían. Killkamunakunmi ashtawan, ñapash killka katipay. Dar el significado de sueños, mashigukuna, ña lunes awaki punllapi chaykunata rimarishpa kanakupashun, nachu? Ari. Ari. Chay katipi nipan, ña mashi Gina Tuntaquimba killkamushpa kapan, nachu? Ari, shinapachami kan kay supayman almata nipanchik, nachu? Samayta kutichikpika, wanchin bambami karka, nin, nachu? Nishpami ñuka abuelitomi yachak runagu karka, chaymi shina willachirka, nin. Rikuy, uyashka kashka. Ari, shinallata nipan Agüita de Limón. Agüita de Limón, ari. O Agüita de Limón, ya. Agüita. ¿Dónde puedo comprar ese libro? nin, nachu? Ari. Aquí en la radio Ilumán. Ilumán, ari, mashikuna, randita ushapankichikmi, tiyapanmi, nachu? Ari, shinami riksishpa kanakurkanchik, kaypi ashata kay mashi Gina Tuntaquimba nikurka, ari, abuelitomi shina nin karka nishpa nin, nachu? Ari, imashinata ña kullkimanta niktapash uyashkani, nachu? Imashina cueva ayatami nin karin, cueva aya kullki nin karin, nachu? Chayta allankapak rin kashka nin, nachu? Chayta allankapak rishpaka ña imashina allashpa ña utukutaka ashta kanakun kashka nin, nachu? Ninan ambicioso, ambicioso, y shukka ña kutin na ambiciosopish karianka, shina kumpashpa allanakushka nin, nachu? Ari. Chayka ninanta ashta allanakukpika ña uyarishka nin kun, kunlla ña kurishka nin, picoka, nachu, allakushpaka ña baulupish alla ña pun, punlla kurikushka nin. Ashta ña kunan sí nishka nin, chay alladur ña maykan yachashpa allakudurka nishka nin, ashta kaypimi, ña apamuychik caballo, chay cerdata apamuychik, chaywan watana kanchik, ama kishpichun nin kashka nin. Ña baulutaka ña watan ninka, ña bauluka ashta sumaklla baulu kashka nin. Ña chaywan watashpa ña hawaman aysankichik nishpa charikukpi pachami ashta ña ninakurulla ashta sinkamantapish talirikuk, shimimantapish ninalla llukshikuk, yaya, yaya amurukuka shayakushka ninka, shinapish rikushpaka ña. Chayka mancharishpaka ashta ña kimirishpa nishka ninka, amito, yanapaway, kaykuta munapanchik apankapak. Chayka, ari nishka nin, apaylla, apaylla, na imapashchu, na llakichu, apaylla nishkami. Shinapash kachun, ñukaka shinallatak karachun munanimi nishka nin. Ña. Chayka imatapish ninka, imakutata karapashun nishka nin, imakuta nikpipish kupashunllami. Chayka, kanpa warmita killkay, shuk pankapi shutita churay. Ashalla yawarkuta makita utukushpa, imashashpapish, nachu, yawarta llukchishpa chay pankapi shutuchi, shinashpa ñukaman kuway, chayka munashkata kullkitaka apankillami nishka nin, chay baulullapish na kankachu, ashtawan tiyankallami nishkami. Rikuy. Chaypimi ña tikrashpa rishpaka nina kashka ninka, maytashi ñuka warmitaka kusha, ashta payapish payallakumi ña kapan nishka nin. Shinapish shuk kuytsata charini. Chayralla kuytsatami charini. Chaytarapish kusha, warmitaka na kuytaka kushachu nishka nin. Chayka ña chay aya shayakukmanka ña tikrashpaka nishkalla nin, patroncito, ñukaka ashtawan allitami charini. Ñuka warmika ñami payalla kapan. Ñukapa kuyashkaka moza, mozara alli pacha kuytsatami charini. Chayta shutita sí kupashallami nishka nin, payta hapipay nishka nin. Chayka na nishka nin. Chaytaka na munanichu. Chayka ñamari ñukapa nishkami. Kanpa warmita, velarishka warmitami munani nishka nin. Chaymi nara ñukapa nishka nin. Chayshukka ñamari ñukapa, kanwan kawsaymantaka nishkami nin. Chayka shina nishpa, chayka ña ima ninkita nishpa chay alladurka tapushka ninka ña chay warmita mañay tukuk tiyutaka, a ver, ima ninkita, uchalla ña nishun, nachu, kushunllayari nikushka nin. Chayka wakashpa nishka nin, na, ñuka warmikutaka na kupashachu. Más que imapash kachun, wakchapash wañushami, Taytiku Diositokulla nishka nin. Chay rato ashta yanka kulun taraklla baulupash chinkashka nin, pitirishpa yanka chay warkuchiranakushka chay kabyakuna pitirishpa, ña bauluka chinkashka nin. Rumi tiyakushka nin. Chaymantaka ña ayapash yanka ashta de una vez ashta manchanayta chay caballoka muyushpa tikrashpaka ashta furlla, siklla wakashpami kalpana kashka ninmi nikta uyashkani. Rikuy. Ari, mashikuna, rikuy, rikushina uyapashkanchik. Chaypi yuyachin, nachu, imashina ashata kay kullkimanta imashina mañakunata o kullkimanta imata ruranakukunata, nachu? Ari. Charinchik ashtawan shuktak napaykunata, mashi. Ari, Rubén Pichamba ashtawankarin killkamushpa katipan. Saludos, mashis, nipan. Saludos a la familia Simbaña Pichamba en Cambugán, nipan. Cambugán, ari, kanka, nachu? Cambugánpi, nachu, mashikukuna. Shinaka sumak napaykuta chayachipanchik. Maypita Cambugán, riksinkichu, mashi? Kay imashtimi, vía Selva Alegre nin chayta rishpa, yanimi. Ari, kilómetro 25. Chaypi, nachu, Inguincho ninchik. Chaypi ña alli makiman hapishpa yaykuna, nachu, ukuman. Ari, rikuy, ña purikripankichik, purikripankichik. Ari. Mashikukuna, shinaka katishpa kanakunchik ashtawan shuktak rimaykunawan, willaykunawan, shinaka kay ñawpa rimaykunawan. Mana kakpika, ña wichashpa takikukunawan, chay taki mañashkakukunata hapishpa alli kanchikman, ña shinaka ña chaykunawan katishpa kanakunkapak, mashikuna. Yupaychanchik kikinkuna pakta shina uyashpa katinakushkamanta, shuktak yachakuykunatapash charishpa katipashunmi kay pachakunapika. Ari, mashikuna, shinaka ashtawankarin ña kay pachakukaman ñukanchikpash ñawpa rimayta riksichishpa, yachakushpa, ñukanchik kawsaypi ña churashpa katinkapakpash ña riksichipanchik, nachu? Shinapash ña llukshirinakukpi pacha mashi Gina Tontaquimba kutinlla killkamupan, mashi Carmelita. Rikuy, nipan, tengo muchas historias que mi abuelito sabía, me contaba, incluso un día me contó que se fue a cavar el dinero y lo vio, era un baúl grande, pero de repente un compañero pronunció algo que no debía. Y sucedió que algo increíble. Y así, en fin, hay muchísimas historias de mi abuelito y, ima nin, y por eso, por eso pienso que realmente existe esos tipos de cosas. Ari, mashikuna. Ari, punta taytakukunaka, mamakukunaka ninantami kaykunataka willachin karian wawakunaman. Ari, shinami, celular karian illay tiempo, nachu? Ari, chayka imawanta kashna rikushpaka ocuparinakunka, ashtawankarin abuelitopa ñawita rikushpa, tiyarishpa tapunakun karian, chayka, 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 ninakunlla karian, nachu? Chaymantaka. Nachu, ima wawakuna, ¿y por qué?, ¿y por qué?, ninakunlla. Ari, mashikuna, shinami nin, nachu, ari, kullkita, ari, na nina shimita nishka nin. Si imashpapish kikin yuyarinki Tayta Diosta, chay rato chinkankana kashka nin, nachu? Shina nikta uyashkani. Ari, si imashpapish supinki nina kashka nin, chaypash chay ratomi chinkanka nina kashka nin, nachu? Ña. Hasta tukuyta nishpa allankana kashka nikta uyashkanchik, mashikuna. Sumak, yupaychanchik, sumak pacha, yupaychanchik, sumak pachami kapan, shinami, mashikuna. Kay riksishpa kanakurkanchik. Kaykaman chayamupashkanchik, shinaka ña takikukunawan ña kipaman katikripanchik, kaykukaman chayamupanchik kay en vivowan. Yupaychanchik, mashikuna.